Barbare mesne yawon gachona 250 hektaroy dambe showon qawe goyonami betotinon cane dubbiye qejo archita. Androna ukirtinona damit iran yabechinochi kaci yawo daggi yabi politike daggoch karon gamiche tomoch biddano gettete minaw hanachichino echet haninawoche shimbenaw. Diggo wama, diggona betote oget Kafi Televizhine dabbachinaw. Dabbeto motish beto Kafi Televizhine kococheni sato beda hane chagdeton hanon yabona belacho belagon geddemtane, galami gotnaba. Shichiyona qamini hano wano beshemona. Guje ministerino Doktor Abiy Ahmed Addis Ababa Polise Komishinoch komishinerona hille komishinere ukirton immita. Ebina Letenal Asrat Donoyer Addis Ababa Polise Komishin komishinereno tune ukretona. Hebo mono dege komishiner Tofik Medadina dono Arziq Isna Addis Ababa Polise Komishine hille komishinerono tunona bono ukrone guje ministerinochi korekexoche danet qiho bekiye. Gurmashena'ochi qodiyona gachitinon gamicho parti yechit konje katoche indo tunone Kafi gude Biltsigine Parti gatte korake chulleno dono Axirafu Hayili biritona. Showechi dabbim yamon tociyochi gurmashena'ochi qodo henecho tunono gettitona. Kafi gude Biltsigine Parti gurmashena'ochi qoshe korekexo shabattin gude showe tiqqe kaci maleton ariche programon Bongi katamocha gedita. Anon qanay shakito no shunayo Wondimu Kakilna. Barbare mesne yawon gachona 250 hektaro dambe showone qawe goyonami betotinon cane dubbiye qejo harchita. Dubbiyochi Dosha Xuggi gettebet xuggoch mesnona umit 50 hektare teephon gadde qayo gita Fitsum Teshome dakonechta. Dubbiyoch ebiaf teephe goyo qawe tomon gochiyano tunemmona. Andi goroch tato ebi gatoch bimmit konjona qawe teephon bobbe umiyona gochi dacho kobari be womono qihono malletet. Dubbe daqona Dosha Xuggi xuggoch qawe teephe goyo bet daqo gaddi qayo gito tunemmona. Ebi qawe teepho may shafre kupphe programo we FSRP bajete degona shunet dawi bobbe gacona gochet teepho gallame dacho bekiyon digeno hakket. Dubbiyoch natoch ikke kallon bach goche keyona meti may shahon ubbe yarimona gabichi shune qoco shadde be womon can dubbiye inde qejechno dono Terefe Gebremariyam qaye goroch biritone. Qawe teephona bach 250 hektaro dambe showon umiyo hakke hono inde qejechno biritone. Hadur wotta hine karkuy masino anno bane no dirito shunoch wotta bi giyito hadur ye getone. Aroche ti inanye antarikon shaddoch bi hamme beto. Ebich ebiaf natoch ikka kallon baro ba goche beti shawon gochi qeyachina'on tokki amamani hona. Masine mahebaron nechona kotte ina ande 50 hektaro dambatu namme hadur 252 hektare qawe teephone no shunato getone. Masinona barbara masine amaraje na'ona. Arochen karkuy masinona shuneto 50 hektaroye dambo tunati kuta gexxeme botona getone. Illa bi gutta keja gacon bire bito. Ebinona tokki nogon no tuna shunati killile gibirnoch beti FSRP gette beti projekton ogichi gallatahon. Inna tokki kejjine masinonoch shuna ibi mito getane. Danon yeshi goyona gachecho tunet gochi qechina'o daggoche dono Zawde Am, Samuel Gazzanyina Zarihun Zawde ebi achi bobbe gofo gofiyo yeyona yeyitino dicon malletona bono shune qoco shaddeyon architet. Hin teepho no gocha begata shagache ne betena no gochata shagena gamnona emri ana no aco no uchi no sho no mechen tiji ana mula ara acho cho bebena no ma no shagitoch o gadon ni emri ki ibigetena hala wahi gizo bert ne barti de bibet moyo hala shere manon gechi bira meho. Dichache yone ana dakka maurota ibarone bekkichon gocha ana ti ana hamme ta ana ta yena bochi wa hinin goye bono getena demini cho no gocha ana nichona wa ana. Goyoch teephechi shunoch no giyate gub ogaton tatena'o, worade balemuyena'o, zone balemuyena'o beshaqqi kille balemuyena'on ta gallat bedamoyo, wodda shune yawena'on wodda shune kattena'on qechiqqi ebi shaye wodda bajaton cichiqqi shunoch no giyewoch. Woxxaateena'o shuunoona boonoshin lawaxxiyewoch. Kena nooche bi shuuna boote boongete waa ana gocha 1 hektaare teephoon gocha qana. Taandi wodda tasbo taa beete geton. Taache 1 hektaarone and giisha bagetaata woyena ikka 50 kuntaalo woyena 40 kuntaalo dane beeta asaabo taa beete geton. Ebina no shawooch wonna teephoyi beeto aallone geton. Teepho beqqaariyaanone magaazinooch woy can woy miizaanoom ga magaazinooche nani no kemaqqa no taqqameto wa aafono no beggaato geton. Gaddi qayi gooroch hektaarona 40che 50 kuntaalooch bedda ha danoyich hakkiito tunoon biriiti gochi qeechino. Ebin beshona gabichona daachecho tunemmoch shuunemmina'o tunoon getona. Qoppechi deego daachecho boono tunemmocho heenecho tunoono biritete. Dubbe goye kitaamite quyoona ibaare shuune koore kechi wulleeno doono Taamiraat Kaas architoommon. Dawi bobbe aaco 100 hektaaroye dambe showon uumiyooch hakkimmo tunoon biriyona. Barbare maayi shaahena'on uumiyoocho deggimmo tunoon digenitona. Ebina 100 toone maayo quyemmo tunoon gettiti doono Taamiraat dubbe daqqona 10000ye dambe showon aacona gaache uumiyooch hakkimmo tunoon getona. Konjo ima shuunemmooch yamo yechono architoone. Gurmaashe shuune malle halle boochono gaachechina'o tuniye shuuno kuphita shuune beemono digenitoone. Keejjinne kilaastero shuuno kottonoone. Ebiyona taato teephoon beteley qaawe goorona goyona. Ebiyaaf yooyobbaach amiyo shimaayooche kindi beeti amiyon baa quyona goche beeti gubbechat goye siraaton shaddona. Qaawo baatuna gaata teephoon goyona shaddo deebo hakkeehe ibeeti innisheetivo Biltsiginne Paarti innisheetivoon tegbaaraawon woyena shawo kindimooch geddat qiicco ikko maayi buushaaroon xiishooch hallebeeti no dubbiyona shuunebe shuunoochena ikkoone getona. Illab shuunon no ciinnemmona anan no ciinnato 50 hektaare dambe teephoon qaawona gochachina'o 52 gochachina'oye damba tunat gochachina'o shuuna shuunon no ciinnato getona. Illa ebiche quye beeti yeeyo beete. Atteqaalay no dubbe daqqona 200 hektaarey dambe teepho qaawona shuunee dona getona. Ebichen 10000 kuntaaley dambo woyena 100 toono quye beetone getona. Woraafe goye beerona maayi shafre kuphphe pirogiraame inde shuune shaaddeechino doono Wondosen Hasan Kafi guude daqqona shirte dubbena'o emmalle gaachechino tunoon getona. Canni dubbiyooch keejje pirojektena'o ceenona shuunooch gimona woraafe yeeyona yeettinon diicooch shuune beetina'o tunoon biritoone. Gaddi qayocha Canni dubbe mikire kechi indeya aniyenoonino genne Ayyelech immitin daakka Waachi katame kantibenona bare mooshooch beqqim kuxina'o dane qoodetete. Maccoon iwe bushaare gaachecho tuniyooch gii beeti qiicco kuphphita dabbo qaawimmo tunoon Addi dubbiye iwe quye koore kexo archita. Dubbiyooch iwe bushaare gaachechina'ochi haddo daakkibe womono koore kechi wulleeno doono Mulgeeta Gezahany biritoone, Taajjet Kabbadich daakko beeta. Dubbiye iwe koore kechi wulleeno doono Mulgeeta Gezahany booqo doona biyo shagaan beeta shiichi wusho iwe eksteenshine shuune wuttena'ochen ikko bi tunoon gettitone. Iwe bushaare shuuno shiichi biyon wushiye pirogiraame daggeet ikkone getona. Iwe eksteenshinena'ocho ichcheti boonoch ichcheti woy boonoch wutte daggooche woy shuune pirogiraame daggooche ikko iwe bushaare naayena'on bechoone. Ebin jiinnimmona wotta iwe eksteenshinena'o toommooch duppe tuniyaano'ommon iwe bushaare shuune kuphphiye toommoochena politike shuunona be politikoona bedda dege igatana. Tekinike shuunona bedda dege igatana nooche iwe bushaare shuunon noochi dubbiyon jiinnemmona. Hini natooch andi no shuunete shuunena'o aannechoye wotta shaddene wona mi beetu. Abrindo biye aanna gaawatone aanni wotta andi gaawatone andiye waammooch gaawemmone ibeti gibenoone. Tawaana beetu. Ubbe dubbe beeyechina'on iwe bushaadtine gaachecho tuniyooch giiti qiiccona yecheti yame 75 kishe tooce beemon gettitone. No chicheti no yecheti yamooche nooche 75 kishe Addi dubbe woy no dubbe beeyechina'on nooche 75 kisho naayo tuniyo hakkiton. Ebilla naayo tuniyooch meeti no showe woy no dubbe ashena'o gochi gayibetana otonet goodooch boono kexooch bedda shaggi'i. Naayittine belleto ebi aaf boono daammiton turiyoona hala aaf belleto daamaani andirena'och boono kexo bedda shaggi imoona boonoch footoon tatoona boono belletoona biye shemmoon xejjuyemmon turiyoona tookkaa no geddeti giicceno beete, giit giiccoona, poletike yaabechina'o, noochi iwe koore kechi shuunayeena'o, desh iwe aado beetina'o. Hala xugge yaabechootone gati gaata, gamini giiccon geddi gatina'och andi shaba, uuche kishoch no beddeti no beete. Gogoona giit qiiccoona, in haanoo qanniya beddaha, ye miiliyono dambe gamiye kice hakkiyoono, ulleeno daakkoona shalligichitonem. Ye miiliyoone kexooch beddim gijjoon kica'a, goge qwaat wey gaara qwaat kete beeti akkaawunto beete, abatte batach addi dubbee akkaawunto noocho beete aro gijjoon arooche wotta okkino beshiyaa beet hinno beete. Binci hinnimmoona labichi gaaco amoone ibeeto, iwe bushaare naayo tune xaasheena'o, tatoona boono belleto boon daamu gaata, tatoona boonochi gaaco boono daammem kaattoon, tacho gaawo tunet goodoch, andi damba no gijjit biro wotta gooru goorono wa i tatoona ebi naayo tune xaasheena'och attooni bi keme beet hinno beete, bicha jinnemula landin, goore daggoch, andi beet hinin shabaate daggoch, beddaha beeto gushirt agene daggoch, shimitte miiliyon dambe biro wona, atto keme qeta hospitaalona iwe aadena'och qoodiyo hakkite, andin shabaate daggoch, kuttemi teppa shabaatte miiliyoone atte non kemeye, caggina amaca sharadi iwe aadena'och gijje monone ibeet, yechiton programun abi keme beeti goodoch, ebin yechanot hinno beete. Iche beet gaaco shittetona emirkitotuno, natoche natoch, naayi haddo daakkemmoch nabeebitunoniye, ulleeno daakkoona boshalligichito. Natoche natoch, iwe bushaaren naayena'och haddo daakki hammi beet ikke mooyo am sheroone wey mistiro amoone, eb gijjo kichi naayo tunet asheena'o tatoona attoon iwe aadoche daammi boono beet hinnoche tiitoona tuno archebo tunammona aroye daakkoona wotta iwe aadoch iwe bushaaro shiichi itatoomoch wey may boono wushiyo qaawi gijjo kotiit asheena'o boono waammoona ibbittine hinno. Iwe aado beet shuuni areechina'o ibbittine hinnon beddaa hana shafiro boono tachi emoch dubbiye taaton tookkaa no shuuna beet hinno beete. Eboshiche ikkino amoone iwe aadoch tii beet wey hospitaalo tii beet gallame iwe eyona beet gallame iriton tachoch ikkino borde injoona borde ijju injoono gijja beet hinno beet amshay atto beet attoona bicha gaachone ibeetono no gijja beet hinno beete. Maaci oditero gette beet iwe aadena'ocho beet atto tatoona aqib kotemmoch. Ashikirona bishaciyachemo bugonjachemo joch. Aroch maaci odito gii beet hinno beete, maaci odito e maac beshetena daakkoona wotta dubbiye daakkoona oditeranon daachiyano oditiyaa beet hinnen obeet goodoch maccoch ebi bulla maccoch tatoona gaaco deshi bichemoch wey iwe bushaare naayo tunet asheena'o yich iwe bushaaro tunati anoch hanach. Muccoy attowa muccete getti boono getaachemochoche, boonon emirikkoch, wey boonochi shallikon shaddoch no hamma beet hinnen obeet. Biye macco wodde woxxoch giyaano bi qoccit giisheche bireewona, wodde gaaco danebe bi womono ulleeno daakkoona shalligichitonen. Andi beet atte aaxxon ciinnimoona, atte qamenni hinnon ciinnimoona, ikkuma shabaatte balla asheroona, wey mekaakkelenyo beeto, wey daggitato beeto, huma gutte balle kexoch beet gijjon goccinoche, bi gattoon kemaanon, bi miimin kemaanon, bi bagoon kemaanon oche, bi baakkoon kemaanoche, kette biroona naayotone i hammi dawo daami beet hinno beete, biche tiitoona no dubbe raggoch, keejja agene daggoch, ikke xuggoche wey no dubbe raggo keejje kaatti xuggoche, shaba uuche homona beddaha daweti ikke asho beete, labinci hinnimoona, ikkum beron gocci, ebommi wodde biro bedda, ballumo beddaha de beet, gijjono dabiyo iibeeto, ebi aallo gaata ariya shoami dabiyo bi akkaache minoch beddaha beet hinnen on kettiitone iibeeton ebin wotta noochoch beet, ubbe macco digene, yaabecho digene, i gaata koncho ima shuune beeti, shuunen one, iwe bushaare toommocha beet no. Hogeet no dabbechina'o ti Kafi Televizhiine kocoche saato bedaycha no guddat hanino damba qacha tush dabbit no shayte hanon yaababe belacho belay tookka yagit sachet no qanne no tashahucha gon dabbeem noone. Galam yagot no ba.